Asi ka so mnarux. Nu dhiya seejiq ni musa ising do ini kmalu dga. Iko di iko ya so musa ma iyu ising dami ang cutong ka su linsi su mkan cutong ya uyu ini kmalu sa. Tmi kiya ka miyah ku dami. Spuhun da bgihur da. Kiya malu dami. So kiya. So, smapuh bgihur kiya hang? Smapuh bgihur. Smapuh bgihur ni o so kai so tlu do. Ini ku klai ku kida kiya. Ini klai kiya kai tman toyu. Kai tlu smapuh bgihur ni. Uxe, uxe ke smapuh na siqo. 好的。 Malu kiya mi. Malu. So slhayan so malu kiya mi. Malu kiya. Malu seejiq kiya ni. Ciyo ta sa mnarux ka. Mnarux laqi so bi pqun no bgihur ni ga. Laqi ga. Kiya sami udan sbiyaw. Mnarux sami hang, ngaw bubu mu sbiyaw. Iya ke ina qitay laqi ka bubu mu, ye baraw laqi bubu mu. Suyi so. Uda mnarux kana, ya mnarux bgihur, ya mnarux manu, mhuqil kana. Asi na ni spat balay. Ya bgihur do mami, madas laqi, madas sa. O, madas laqi sa bgihur. Uxe wana laqi, udan uyi yo. Nga ising hami sbiyaw. Ni yo ising. Nga ising, kami nga ising hami sbiyaw. Nga ising uyi. Nga iyu uyi. Ka iyu uri. Niya malu bgihur do nga ta. O, ke kung smbiyax ni do manu ka hmana mu? Mpah na mimi mhuma payay. Mhuma ku bunga uyi, namu mau mu. Nga ika na sukay mau bugu. Msqmu. So kiya. Msqmu uri hang? Namu mau mi. Mhuma nami naq uqun nami ga. Ina mtabu babuy. Tmabu ku kingal ma uqun ni ku tabu da. Ciyo na ku mlay rodu ka tbugu ni ku ala ka tmabu rodu. Rodu ka uqun damat laqi ga. Ni mu bilaqi kiya rodu. Ana sayang nami tmabu ku. Tmabu rodu? Rodu. Ni ku ala tmabu ke uqun mago. Malu mi tmabu ta rodu. Ni ku ka qpah da, ni ku sapah, msa ku mhuma ciyo sama goya. Saya mgoya ga. Ni msa tmabu ciyo rodu ga. Iya. Tmabu ciyo rodu uqun laqi. Iya. Uqun na kuning hang. Kuning nu mi tmabu ta uqun ni 烤肉 da. Cong ciyo ciyo uri hami tay. Ko biyo thakuy do. Manu ga kiya hami zumbi. Na zumbi hang. So kiya rudan ni knama zumbi. Malu hami. Knama zumbi mi miyah ka laqi o. 烤肉 sa mangan haya rodu. Musa mi laqi. Sa mangan. Musa pila ama sa. Ma mutak mela kana taha na teru sum. Mahba engkut at bagansu. Wami tbugun. Asi ka paru ka hnu hami. Paru da snalu da ya laqi risaw mu. Aku smalu paru haya ka kida sanam ksa ga. Ke. Asi ka sang ksa hnu rudu. Manu ga. Ke knaru. Malu, malu kiya tnabu ta nanaq ni so nari. Ani. So nari do mtakan iyu. Mtakan da iyu. Ku malu tmabu ta nanaq ciway. Ni ku alux tmabu yaku. Ana ku shuya. So suxan laqi, ciway laqi ka suxan hano, ni na musa qpahan ngangu, qpahan mnanaq, qpahan hani. Ini ku sa mpatas musa, ini ku waku hang. Ini ku sa qpahan inu. Tuhuy ku koko mnaqan ni. Ni ma klwa mu kika tahala ka ni boya ulung meme. Sontoki seto. 國小. 國小 ka klwa mu. Tuna wada si telu ka mama niya. Tuna malak. Kami. Nata su 國小畢業 da hang? Ko ima. Isu. 國小畢業 yaku. 國小畢業. Ni haya atas 國中 ni sukan. Ya cuma. Nanga ku boya mi meme temi. Ya kay ni ku sa ngangu tami, ni ku sa koba uyi. Sontoki o ni ka koba, sontoki ya. Ni ku na ku sa nanga laqi ulung. Ini tsa mac ka hami ta laqi qijing hang. Ini tsa mac ka ita. Tsa mac pisu kan snaw su. Ha? Msa tnsama cus na suxan. Musa, maka sa uxay biya mnaru san do. Musa da ni. Musa da. Sabi sa niqan lmiqu kiya ka ni. Niqan gaya niya uyi sa hang msa, niqan gaya daha naq kiya. Oh, snaw ni msa lmiqu niya. Ska ni mti mngaw kiya. Gaya daha naq kiya. Snaw ga. Wada lmiqu asi ka ini ta hmut si msa mi snaw ya ka qijin ga. So kiya o. Msa su hmut mi snaw do, ntakur da snaw msa lmiqu ga. So kiya gaya da. Gaya da. Rudan sbiyaw kiya. So gaya msa lmiqu so, ini diku qhmut rmngaw. Ini diku qhmut rmngaw. So qrijin o ini diku qhmut uri. Manu so kiya. Nu sa ang, ini diku knlama mngaw, ah? Ini diku knlama mngaw ya mi. Ni tktanaq nuwan daha nanaq. So kiya, ni ngaw. Knlama smngaw so, wah, msa mangal kiya paru boyak kida isu ga. Ni so kiya mngaw. Ungat kiya so kiya. Ni knlama. So kiya mngaw do ungat ta kiya ga. Ungat ta hang? Ungat da. Ungat da. Wah, ni angan da. Ini diku knlama mngaw sa mi. Ni angan da mut naq mngaw da. Asi ka ini naq mut mngaw. So, suxan, so qnita mu. Oh, kiya msa wada lmiqu ka snaw so, manu gaya niya? Mangal nami so boyak, ni so pada saya. Oh. Mangal. Mangal, han? Asi ka ini mut mngaw. Niqan depo da suxan? Niqan da hami depo. Oh. Niqan depo kida. Niqan pundaq kida suxan? Niqan. Smalu nanaq bale, han? Ika kna, nasu pay tuso sbiyaw ami kiya. Depo saq suna, depo nu kiya ke saq suna sa Taiwan ne kiya. Saq? Depo sabi uxay asi ka susa tquri ga. Iya. So kiya. So kiya, kiya depo daha sbiyaw. Oh. Ungat ke so ana manu depo. Ni kiya. Ni qhmut rmngaw uri, han? Aka ini mut mngaw. Ana ita qrijin naq sapah ga ini mut mngaw. Wada lmiqu ka snaw so, wada lmiqu snaw mu mapa wawa miya ta. Ini saya mngaw. Ini mut mngaw. Mngaw ta ita do ngata. Malu ke suxan mssu hay, mssu balay ke suxan so ita qrijin mi snaw ya. Ini naq imah sinaw ya, mi suxan. Imah sinaw. Oh, ni imah sinaw suxan, sinaw. Ni imah sinaw ka snaw mi aku ini kina mi. So kiya. Wala mi mssu su, isu do mnaq sapah do mdanga laqi, mdanga laqi. Msa laqi. Bawa laqi. Tngaw ta. Msa laqi sahaya. So, suxan msa mqpahan uka seejiq qlahang laqi su? Dsun nami naq kami. Dsun mqpahan? Oh. Dsun naq kami, msa nami da, dsun nami msa taqi qpahan han. Mi nhdu nami kingal gasut sami, 一塊地 saya ga, kingal gasut saya ka, bande ni, ya atu sami. Nhdu nami kiya do, miyah nami sapah han. Musa nami kingal duri ya. So kiya, asi usa taqi qpahan. Oh. Madas laqi hami, soyang psa. Niqan naq biyi da qpahan? Niqan konjaw, snalu nami naq kami. Oh. So kiya. Qhuni han? Qhuni, manu ka slun da qhuni. Jima ka qnejin na ssiyaw. Jima ka ssiyaw. Suxan kiya ha. Oh. Jima ni, psaan daha ssiyaw, qnejin daha siyaw ga, sapah sbiyaw. Malu ka sana, naq totang da hami, sana totang da. So kiya, sapah nami sbiyaw ge. Totang suxan o, jima uri? Ya, uxay jima ki. Uxay, ni, totang asi ka pila ami, naq pila mari, naq pila naq bari kami. Smalu ki, msa nami ma jima, slun nami sa, qmejin ssiyaw na ga. Qmejin ssiyaw da ga. Ni, homin do, niqan cikah pila nami do, toma nami so sriyaw imi do, kiya ka mari nami, priyux kami sriyaw imi han. Imi. Imi ga. Priyux kami kiya. No kiya mari. Kiya ka priyux kiya do, kiya ka mari nami totang kami, kiya ka smalu nami sapah i tepi da. Konjaw nami ga. So kiya. Oh. Usi nami, usi sbiyaw, ndaan sbiyaw. Suxan so ga, mala, damu han? Damu ko, damu. Damu ko totang ki dami. Totang kida han. Asi ka sa mari hami totang han. Asi ka mari hami. Kani kana pila msa mari. Dahan, ya nakan mo. Sbiyaw. Niqan so hnu, ini so bi shungi so, suxan so, ndaan so manu ka shulis na balay. Nrngaw su dami suni ha? Nrngaw su kingal da niqan na. Lnglungi. 因為被颱風打到，那個有沒有那個斷掉的？ Ini ku sbiyaw yaku o. Yang ha. Oh, niqan na. Manu? Niqan na so shulis na kari ya? Yang. Uxay, yaku so mimah ku sinaw da suka na bukuy ki do. Tna paru kana ka laqi mu da. Mimah ku sinaw do, muyas nami uyas, uyas Dosing, uyas lauko sbiyaw ga. Saya na muyas. Asi ka hbaro nami tuhuy muyas ya. Mimah nami hami. 很快樂 nami ha sontoki. Na paru da laqi mu. Ni jiyu ku naq hay uri da. Awa hay laqi do jiyu hay da. Ini so jiyu hay laqi ya. Jiyu muyas nami haung. Ini sina minaq mayu ge ya, yami naq ka qrijin. Tabi so niqan laqi kana. Mqas ni mniq mimah sinaw yami ni, ni mniq ka dhuq so bsukan ga. Maciway hami, klaun nami mita ka laqi do malu rami. Ni nami so dhuq bsukan ga. Malu kana tong haya msukan ga. Ini so uka naq lnlungan daha. Ni ku tuhuy haya sisa kami aku sbiyaw. Muruk ku naq. Ana sayang ini ku sahay tuhuy sapah daha. Napa muruk ku naq msa. Ku tuhuy. Ya, wana toyo ni. Wana toyo, dadan kami mttoya amu. Ini ku dadan, laqi pa ima da papa pawan sezo ga. Piyaw ko mami ke. Ah, piyaw ko su. Dadan nam nanaq han. I papa i tama i pon sezo ga. Lu tama niya akong, akong niya msuway tama mu ta akong pon sezo. Diyami diyaku naq hiya ni. Yamu do, 第三代, ti te han. Dalih na dadan. Dalih na. Sinco do wana bi yaku da, ngata, udan. Ngata. Wana yaku da. Na inago ga. Sinco do. Hnu do, squ diya. Cow. Inay. Uxay, uxay. Mada cow, cow mada. Niqan sinco hami alang hiya. Dadan namu ika. 反正 sinco ni ka depan sezo ni ka. Kiya ka dadan mu kana kiya. 就是我的親戚 kiya. Oh. Ni kiya, baru ka mago mi udan do ngata wana yaku da. Oh. Musa smipaq babuy hami kingal sinco hiya. Inu? 8月 27號 smipaq babuy hiya. Ima kiya? Hnu ga Sige hami ama dha. Sige. Uwa Sige. Laqi Sige. Laqi Sige ki ga, ya laqi Sina, ya laqi jin.